A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Baengh orn bun taux zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai? Laengz zingh Ziouv bun mbuo maaih qangx hoqc hiuv Ziouv nyei zien leiz yaac hlo faaux yiem sienx fim. Yie se Zeux Jiem En orqc. Ih hnoi mbuo aengx juangc jienv porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih. Weic naaiv mienh muoz-doic aac, tov Ziouv nyei fuqv, Ziouv nyei Singx Lingh korv-lienh yaac ceix fuqv dauh dauh mienh muoz-doic oc, dongh jorm hnyouv nyei muangx juangc jienv hoqc hiuv Ging-Sou yiem naaiv dienx taaih oc. Ih hnoi mbuo daaih taux Se^kaa^li^yaa 13 zaang da'1 mingh taux da'9 yiemc. Se^kaa^li^yaa 13 zaang da'1 mingh taux da'9 yiemc. Ndaangc mbuo jiez gorn porv mengh naaiv douc Ging-Sou oix bun mbuo lomh nzoih daux gaux ndaangc oc, mienh muoz-doic. Bun mbuo ginv m'zing daux gaux orqc. Ziouv aac, yie mbuo ceng meih taaih meih. Laengz zingh Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei hnamv. Ih hnoi yie mbuo aengx nzuonx daaih yiem naaiv dienx taaih caux jienv hoqc hiuv Ziouv Ging-Sou nyei waac. Ziouv aac, tov Ziouv nyei Singx Lingh korv-lienh dorh yie mbuo ndau wuov bieqc hnyouv mengh baeqc taux naaiv douc Ging-Sou oc. Korv-lienh tengx yie zoux Ziouv nyei bou fu-sux meih yiem naaiv dienx taaih, bun yie buangv nzengc Ziouv nyei Singx Lingh haih porv mengh naaiv douc Ziouv nyei zien leiz. Maaih norm baav dorngx aqc duqv porv mengh, aqc duqv mengh baeqc yaac bieqc hnyouv. Tov Ziouv nyei Singx Lingh ganh korv-lienh tengx, bun mbuo haih maaih waac haih porv duqv nqaengc, porv duqv mengh, bun mienh muoz-doic haih bieqc hnyouv yaac mengh baeqc. Ziouv aac, haaix norm dorngx aqc duqv mengh baeqc, tov Singx Lingh ganh tengx benx fin-saeng porv mengh njaaux yie mbuo haih mengh baeqc taux Ziouv nyei zien leiz weic haih sienx wuonv yaac sienx kaux meih Ziouv nyei Ging-Sou. Ziouv aac, laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh oc. Tov Ziouv korv-lienh tengx ih hnoi muangx nyei yaac fih hnangv nyei bun ninh mbuo mengh baeqc taux Ziouv nyei zien leiz. Laengz zingh Ziouv oc. Hnangv naaiv jiez gorn daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Se^kaa^li^yaa 13 zaang da'1 mingh taux da'9 yiemc. Se^kaa^li^yaa Sou za'gengh maaih eix leiz haic mv baac mienh camv maiv nangc oix mangc taux. Haaix zanc yie doqc ziouc duqv zipv Ziouv nyei waac donv yie. Naaiv nqa'haav laai nyei waac se longx haic. Yie zungv maiv haih porv mengh duqv nzengc. Jiex daaih wuov zaang mbuo buatc Tin-Hungh nyei za'eix mengh haic nyei, dongh ninh bun Giduc daaih da'yietv nzunc. Ninh geh jienv maaz-li dorn bieqc Ye^lu^saa^lem Zingh. Ninh zuqc maaic 30 norm loz-hnoi nyei zinh. Naaiv se Se^kaa^li^yaa douc gorngv nyei waac. Maaih buonc zien yiem Giduc daaih da'yietv nzunc. Naaiv bun cing ninh aengx daaih da'nyeic nzunc. Se^kaa^li^yaa wuov deix douc gorngv zengc njiec nyei waac oix benx zien daaih. Ninh zuqc nqemh benx maiv zeiz longx nyei goux ba'gi yungh mienh, weic ba'gi yungh siev ninh nyei maengc. Hoz nqaang ganh dauh goux ba'gi yungh mienh oix daaih, mv baac ih zanc ninh corc maiv gaengh daaih. Oix zuqc zuov taux jiu-baang duqv zipv cuotv baamh gen mingh, ziouc oix maaih jaav nyei goux ba'gi yungh mienh, zoux bun I^saa^laa^en Guoqv caux baamh gen zuqc kouv naanc. Wuov zanc maaih nduqc diuh jauv hnangv haih njoux duqv se Giduc nzuonx daaih nyei da'nyeic nzunc. Ninh daaih weic liepc ninh nyei guoqv kungx ninh haih tengx baamh gen maaih taaih baengh. Naaiv baamh gen lorz baengh orn taaih baengh nyei jauv mv baac kungx Giduc haih bun mienh baengh orn. Ninh oix bun baamh gen maaih yietc nyungc taaih baengh nyei. Ninh nyei buoz se baengh orn nyei hungh dorn, oix liepc tin-dorngh nyei guoqv yiem naaiv baamh gen. Douc waac mienh se lengc jeiv Se^kaa^li^yaa mbuo buatc taux naaiv nyungc za'eix nyei fangx. Yiem naaiv buonv mbuo buatc deix baav gorngv taux naaiv norm guoqv nyei fangx zeiv. Mbuo buatc naaiv norm guoqv oix maaih yungz maengc nyei ga'naaiv camv. Deic-bung-huaang oix maaih janx-muangz njimv biangh cuotv daaih nzueic nyei. Zaux mbai nyei mienh haih tiux, m'zing maengh nyei haih mangc duqv buatc. Da'baav mienh zanc-zanc hnamv taux siang Ye^lu^saa^lem Zingh nyei jauv se benx jiem. Mv baac se gorngv mbuo kungx mangc taux naaic, mbuo haih la'kuqv lingh wuonh nyei fuqv. Maiv gunv hnangv haaix nor yaac baac mbuo za'gengh haih duqv buatc naaiv norm guoqv hnyouv zingx nyei. Ziouv hnangv naaiv gorngv, Yie oix nzuonx Si^on, oix yiem Ye^lu^saa^lem Zingh gu'nyuoz. Ye^lu^saa^lem oix duqv mbuox heuc Ziepc Zuoqv nyei Zingh, Nernh Jiex nyei Ziouv nyei Mbong, yaac heuc benx Cing-Nzengc Mbong. Se^kaa^li^yaa da'8 zaang da'3 yiemc. Maiv daan hnangv naaiv, yiem naaiv zaang nyei da'1 caux da'2 yiemc, mbuo yaac oix buatc Giduc nyei guoqv cing-nzengc caux baengh fim nyei fangx zeiv. 12 zaang mbuo haih buatc maaz nyei lingh caux yiem zaangc Ziouv nyei biauv nyei caeng caux nzormc ziouc lingh jienv nzaangc gorngv cing-nzengc weic Ziouv. Yiem 14 zaang mbuo buatc naaiv norm guoqv oix maaih longx nyei fangx zeiv se duqv bungx nqoi maiv zuqc gamh nziex. Aengx maaih nyungc naaiv norm guoqv oix lengc jeiv njien-youh orn-lorqc nyei. Yiem da'ziepc zaang gorngv, yie oix tengx Yu^ndaa nyei zeiv-fun henv yaac oix njoux Yosepv nyei zeiv-fun. Yie oix dorh ninh mbuo nzuonx weic zuqc yie korv-lienh ninh mbuo. Ninh mbuo ziouc hnangv yie maiv guangc ninh mbuo nor, weic zuqc yie se Ziouv, ninh mbuo nyei Tin-Hungh. Yie oix dau ninh mbuo. E^faa^im Mienh oix hnangv henv haic nyei baeng. Ninh mbuo nyei hnyouv orn-lorqc hnangv hopv a'ngunc diuv. Ninh mbuo nyei naamh nyouz duqv buatc ziouc orn-lorqc. Ninh mbuo nyei hnyouv yaac a'hneiv haic Ziouv. Se^kaa^li^yaa da'ziepc zaang da'juov mingh taux da'cietv yiemc. Naaiv deix sic yietc zungv benx lingh wuonh nyei jauv, maiv zeiz yungz maengc nyei ga'naaiv. Jienv nyei jauv se baengh orn. Giduc nzuonx daaih gunv baamh gen wuov zanc ninh oix baengh orn nyei gunv bun maanc guoqv mienh. Mbuo duqv mangc Se^kaa^li^yaa douc nyei waac gorngv taux Tin-Hungh nyei za'eix. Nqa'haav hingv oix zoux bun baamh gen yietc liuz taaix-baengh nyei. Giduc daaih nyei da'yietv nzunc ninh zuqc nqemh, zuqc maaic, yaac zuqc mborqv, zuqc zorqv bun janx ding liuz yiem mbu'ndongx wuov deix hnoi-nyieqc. Se^kaa^li^yaa maiv duqv gorngv taux ih zanc mbuo yiem nyei lungh ndiev se jiu-baang nyei ziangh hoc. Naaiv deix ziangh hoc jiex liuz, maiv lamh longc nyei goux ba'gi yungh mienh, Giduc nyei win-wangv oix daaih. Ninh maiv liepc guoqv, mv baac zoux bun baamh mienh buangh zuqc domh naanc zingh. Setv mueiz Giduc aengx daaih liepc ninh nyei guoqv yiem naaiv baamh gen. Naaiv benx 13 zaang nyei jauv. Za'gengh maaih haaix nyungc yiem mbuo nyei maengc cuotv? Za'gengh oix maaih naaiv deix sic. Yiem nqa'haav laai da'faam zaang se 12, 13 caux 14 zaang se gorngv taux Ye^lu^saa^lem nyei 11 nzunc. Ninh gorngv taux zien nyei Ye^lu^saa^lem. Jiex daaih mbuo oix mangc taux weic I^saa^laa^en nor Giduc aengx nzuonx daaih se maaih haaix nyungc eix leiz. Se^kaa^li^yaa 13 zaang da'yietv yiemc. Wuov hnoi maaih norm wuom-zingv koi nqoi weic Ndaawitv nyei zeiv-fun caux Ye^lu^saa^lem nyei mienh nzaaux zuiz saa uix. Wuov hnoi mbuo duqv dingc mi'aqv gorngv wuov hnoi eix leiz se wuov zanc fai wuov nzunc nyei domh naanc zingh, caux oix bieqc taux 1000 hnyangx nyei lungh ndiev. Nqa'haav domh naanc zingh hnoi, liuz Giduc aengx nzuonx daaih liepc ganh nyei guoqv. Naaiv yiemc maiv duqv gorngv taux Giduc daaih da'yietv nzunc nyei jauv. Wuov zanc ninh maiv duqv koi nqoi wuom-zingv weic Ndaawitv nyei zeiv-fun caux Ye^lu^saa^lem Zingh, weic zuqc ninh mbuo nyei zuiz caux uix. Mv baac ninh mbuo nqemh yaac dingc ninh mbuo nyei Njoux Ziouv. Yiem Lomaa da'ziepc zaang da'faam yiemc, Baulo yaac gorngv ninh mbuo maiv hiuv duqv Tin-Hungh hnangv haaix nor bun mienh caux ninh horpc hnyouv. Ziouc daav ganh nyei za'eix oix caux Tin-Hungh horpc hnyouv, ninh mbuo maiv longc Tin-Hungh nyei za'eix. Lomaa da'ziepc zaang da'faam yiemc, mienh muoz-doic. Se gorngv mbuo maiv longc Tin-Hungh nyei za'eix, mbuo maiv haih caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Wuom-zingv se Tin-Hungh saax cing-nzengc nyei qaqv. Yie kaux Giduc yiem ziepc nzaangc jaax daic nyei jauv koi nqoi. Ninh daaih da'yietv nzunc, I^saa^laa^en Mienh nqemh Me^si^yaa, ninh mbuo nyei Njoux Ziouv, Yesu Giduc, daaih da'nyeic nzunc, oix weic ninh mbuo koi nqoi naaiv norm wuom-zingv. Jiex mingh naaiv zaang gorngv taux Tin-Hungh nyei za'eix. Mbuo buatc 12 zaang gorngv wuov hnoi Tin-Hungh oix dox ninh nyei Singx Lingh njiec E^saa^yaa Mienh, Yo^el, douc waac mienh yaac hnangv naaic nor gorngv ih zanc naaiv norm wuom-zingv oix koi bun ninh mbuo. Ninh mbuo oix hiuv duqv Giduc zuqc ding ziepc nzaangc jaax daic weic ninh mbuo. Mbuo buatc liuz, mbuo oix mangc ninh. Jangx jienv oc. Naaiv se Tin-Hungh nyei waac. Ninh yaac lengc jeiv nyei gorngv. Ninh mbuo ziouc mangc yie, dongh ninh mbuo nzopv wuov dauh yaac nzauh nyiemv. Giduc nzuonx daaih da'nyeic nzunc, naaiv za'gengh oix benx naaiv deix mienh nyei fiqv zuiz hnoi. Ninh mbuo oix maaih hnyouv laengz zingh camv, Singx Lingh yaac oix koi buang jienv ninh mbuo nyei m'zing wuov kuaaiv ndie cuotv mingh. Baulo gorngv cing ih zanc se gorngv ninh mbuo za'gengh oix goiv hnyouv guangc zuiz nor, maiv maaih naaiv kuaaiv buang jienv m'zing nyei ndie ziouc oix koi nqoi mi'aqv. Laaix zieqv nyei jauv maiv zeiz laaix m'nqorngv famv baamh mienh cingx daanh wuov kuonx hnyouv. Maaih haaix dauh laaix mengh baeqc fai maiv mengh baeqc nyei jauv la'nyauv. Ninh mbuo kuonx hnyouv nyei sic se maiv oix guangc ninh mbuo nyei zuiz. I^saa^laa^en Mienh, janx meih caux yie yaac za'gengh hnangv naaic. Se^kaa^li^yaa 13 zaang da'nyeic yiemc. Nernh Jiex nyei Ziouv gorngv, wuov hnoi yie oix pai guangc yiem deic-bung nyei miuc-fangx nyei mbuox, weic maiv bun haaix dauh aengx haih jangx duqv ninh mbuo. Yie oix zunc nqoi jaav douc waac mienh caux hnyouv maiv cing-nzengc nyei mienh maiv bun yiem deic-bung. Wuov hnoi yie oix pai guangc yiem deic-bung nyei miuc-fangx nyei mbuox. Wuov zanc ninh mbuo zuqc caangv mingh yiem Mbaa^mbi^lon, ninh mbuo maiv baaix miuc-fangx, maiv maaih yiem Ndaan Zingh caux Mbetc^en Zingh longc jiem zoux daaih nyei ngongh dorn. Mv baac ninh mbuo corc longc biaav zaangc fai miuc-fangx caux ganh zoux liuh faatv nyei ga'naaiv. Maiv gunv ih zanc mienh camv yiem domh gitv fai longc longx haic nyei guoqv, ninh mbuo corc hnamv gorngv da'faanh ninh mbuo liuz zoux liuh faatv nyei ga'naaiv ziouc oix goux longx ninh mbuo. Maiv maaih haaix nyungc hoic duqv. Naaic m'daaih hnangv I^saa^laa^en Mienh baaix miuc-fangx nor, ninh mbuo yaac jouh tim mangc maengc. Yie oix zunc nqoi jaav douc waac mienh caux hnyouv maiv zingx nyei mienh maiv bun yiem deic-bung. Naaiv se jaav douc waac mienh hnyouv maiv zingx, maiv cing-nzengc, se orqv nyei mienv. Mbuo mv baac yiem dongh orqv nyei mienv zoux gong nyei lungh ndiev. Mienh yaac oix zuqc hiuv duqv mienv nyei jauv. Naaiv deix nduqc norm dorngx gorngv taux yiem 1000 hnyangx nyei lungh ndiev, orqv nyei mienv oix zuqc zunc cuotv mingh. Yiem Laauc Yaangh Sou gorngv taux jaav douc waac mienh caux Giduc nyei win-wangv oix zuqc zunc cuotv baamh gen. Yie aengx buatc naaiv dauh hieh ga'naaiv caux baamh gen nyei zuangx hungh caux ninh mbuo nyei guanh guanh baeng gapv zunv daaih oix caux geh jienv maaz wuov dauh caux wuov dauh nyei baeng mborqv jaax. Laauc Yaangh Sou 19 zaang 19 yiemc. Mienv nyei hungh, Saadaan, zuqc limc ndoh jienv 1000 hnyangx. Mangc Laauc Yaangh Sou 20 zaang da'1 mingh taux da'3 yiemc. Weic naaiv mbuo hiuv duqv jaav douc waac mienh caux Giduc nyei win-wangv oix zuqc liemh nangh zoi njiec zieqc jienv nyei hungh nyei douz-koiv. Saadaan yaac zuqc wuonx jienv kuotv. M'nziex meih hnamv daaih wuov zanc haaix fingx duqv njoux cuotv yiem baaix miuc-fangx nyei sic, ninh mbuo ziouc maiv aengx nzuonx mingh. Mv baac yiem mbuo nyei ziangh hoc baamh mienh aengx zoux naaiv nyungc sic, weic zuqc mbuo aengx manc-manc bieqc yiem hmuangx zong laaix maiv hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac. Naaiv se porv mengh waac taux ih zanc orqv nyei mienv zoux nyei sic. Se gorngv baamh gen maiv maaih baaix miuc-fangx caux orqv nyei mienh aqv, naaiv baamh gen zungv maiv hnangv loz aqv. Se^kaa^li^yaa 13 zaang da'3 yiemc. Se gorngv maaih naaiv nyungc douc waac mienh aengx cuotv daaih, ninh nyei cien die maa oix zuqc mbuox ninh, meih oix zuqc daic aqv, weic zuqc meih dengv Ziouv nyei mengh gorngv-baeqc. Ninh douc waac nyei ziangh hoc ninh ganh nyei die maa oix zuqc nzopv tong ninh. Naaic se ciouv nyei waac, mv baac maaih hnoi Tin-Hungh nyei naamh nyouz oix bun Tin-Hungh benx da'yietv. Ninh daaih da'yietv nzunc, ninh mbuo ngaengc ninh. Mbuo nyei lungh ndiev mienh yaac ngaengc ninh, mv baac hoz nqaang oix ziepc zuoqv nyei zoux bun ninh. Maiv gunv hnangv haaix nor, douc jaav nyei waac oix benx ninh mbuo ganh nyei dorn. Se^kaa^li^yaa 13 zaang da'4 yiemc. Wuov hnoi dauh dauh douc waac mienh laaix ninh mbuo douc waac gorngv laauc yaangh nyei sic zuqc nyaiv. Ninh mbuo ziouc maiv zuqv maaih biei nyei lui weic nduov mienh. Maaih i nyungc dongh yie oix hiuv nyei. Da'yietv, Giduc daaih wuov zanc, jaav nyei douc waac mienh oix zuqc nyaiv, nyaiv haic laaix ninh mbuo nduov mienh nyei laauc yaangh nyei sic. Ninh mbuo zuqc nyaiv weic zuqc Ziouv Yesu daaih yaac wetv cuotv yietc zungv ninh mbuo nduov mienh nyei sic. Da'nyeic nyungc, ninh mbuo ziouc maiv zuqv aengx maaih biei nyei lui weic nduov mienh. Naaiv nyungc lui zoux bun mienh bieqc hnyouv ninh hnangv E^li^yaa nor, benx douc waac mienh. Jaav douc waac mienh oix zuqc nyaiv dongh duqv ei zoux ganh benx zien douc waac mienh. Se^kaa^li^yaa gorngv taux dongh ninh mbuo nyei lungh ndiev nyei mienh guenx nyei sic. Se^kaa^li^yaa 13 zaang da'5 yiemc, ninh zungv oix gorngv, Yie maiv zeiz douc waac mienh. Yie se zoux liangx-ndeic nyei mienh, weic zuqc yiem yie lunx nyei ziangh hoc, naaiv deix ndau daaih benx yie nyei. Mienh dongh douc jaav nyei waac oix nzuonx mingh zoux liangx-ndeic. Jiex mingh naaiv i yiemc nyei waac haih haeqv zuqc mbuo yaac zoux bun mbuo oix hiuv da'6 yiemc. Se^kaa^li^yaa 13 zaang da'6 yiemc, Se gorngv maaih mienh naaic ninh, Meih nyei la'kuotv zoux haaix nyungc maaih naanc? Ninh ziouc dau, Naaiv deix naanc yie yiem yie nyei doic nyei biauv zuqc daaih. Ging-Sou gorngv ninh daaih taux ninh ganh nyei deic-bung, ninh ganh nyei mienh yaac maiv zipv ninh. Yo^han da'1 zaang 11 yiemc, Mv baac zipv ninh yaac sienx kaux ninh wuov deix, ninh bun maaih leiz benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Haaix zanc dox Singx Lingh njiec daaih, ninh mbuo zoqc nyei mienh oix zipv ninh yaac oix hiuv duqv gorngv weic haaix diuc meih maaih naanc. Ninh oix dau, Yie daaih da'yietv nzunc duqv naaiv deix naanc. Ninh daaih taux ninh ganh nyei mienh, Yiutai Mienh, Yiutai Fingx, naaiv deix mienh se ninh nyei mienh, mv baac wuov zanc kungx zoqc nyei mienh zipv ninh. Ziux wuov nor ninh daaih da'nyeic nzunc yaac kungx zoqc nyei mienh zipv ninh. Maiv gunv yie hnamv daaih oix benx gauh camv zoqc nyei wuov deix mienh. Se gorngv maaih mienh taaih ninh, m'nziex eix-leiz se zoqc nyei mienh zoux div ninh mbuo nyei mienh, hnangv Bide tengx ganh dauh sai-gorx caux Ziouv Yesu gorngv, Meih dongh Giduc, ziangh jienv wuov dauh Tin-Hungh nyei Dorn. Hiuv duqv ninh se maaih yietc liuz nyei maengc nyei jauv. Hnangv Baulo gorngv, Yie kungx oix hiuv duqv Giduc, yaac hiuv duqv bun ninh nangh daaih nyei domh qaqv, yaac maaih buonc caux ninh siouc kouv, yaac hnangv ninh nor daic. Fi^lipv^poi da'3 zaang da'10 yiemc. Mv baac ninh daaih da'yietv nzunc wuov zanc, ninh mbuo maiv hiuv duqv ninh. Nzauh haic nyei se ninh daaih lorz ninh nyei mienh, mv baac ninh mbuo maiv zipv ninh. Tengx mienh jiex wuom nyei leiz wuov dauh Yo^han yaac gorngv, Yie longc wuom tengx mienh jiex leiz, mv baac aengx maaih dauh yiem meih mbuo mbu'ndongx, meih mbuo yaac maiv hiuv duqv ninh. Yo^han da'1 zaang 26 yiemc. Ziouv Yesu ganh gorngv ninh daaih nyei ziangh hoc ninh mbuo maiv hiuv duqv ninh. Baulo yaac gorngv, mv baac I^saa^laa^en Mienh hnyouv ngaengc haic. Taux ih hnoi ninh mbuo haaix zanc doqc loz-ngaengc waac nyei sou, ninh mbuo nyei hnyouv corc hnangv maaih kuaaiv ndie buang jienv nor. Mienh sienx liuz Giduc, wuov kuaaiv ndie cingx daaih duqv zorqv nqoi mi'aqv. Taux ih hnoi ninh mbuo haaix zanc doqc Mose nyei leiz-latc, se hnangv maaih kuaaiv ndie nor corc buang jienv ninh mbuo nyei hnyouv. Yiem da'nyeic Ko^lin^to da'3 zaang 14, 15 yiemc. Mbuo zaah mangc buatc wuov kuaaiv ndie se buang jienv ninh mbuo nyei hnyouv, mv baac haaix zanc ninh mbuo hnyouv zingx nyei ziouc huin nzuonx daaih lorz Giduc. Jiex daaih hnangv jangx ninh mbuo maiv hiuv duqv Giduc, maiv buatc jiex nyei mienh. Se^kaa^li^yaa yaac gorngv taux naaiv kang sic. Giduc daaih da'yietv nzunc ninh mbuo maiv hiuv duqv ninh. Giduc daaih da'nyeic nzunc za'gengh maaih sic doix ngaanc haic ninh aengx daaih nyei da'nyeic nzunc. Zuoqc nzuonx daaih benx ninh daaih da'yietv nzunc nyei domh houx-dauh, hinc bun mienh buatc se benx ninh daaih da'nyeic nzunc nyei jauv. Ninh daaih da'yietv nzunc tengx mienh caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Ninh daaih da'nyeic nzunc tengx mienh za'gengh hiuv duqv Tin-Hungh nyei jauv. Ninh daaih da'yietv nzunc zoux baamh mienh, da'nyeic nzunc bun mienh hiuv duqv ninh za'gengh benx haaix dauh. Daaih da'yietv nzunc nyei sic se baamh gen jienv nyei sic. Da'nyeic nzunc oix hinc cuotv mengh nyei. Da'yietv nzunc weic fiqv zuiz, da'nyeic nzunc weic zunh mbuox tong baamh mienh. Se^kaa^li^yaa 13 zaang da'7 yiemc. Nernh Jiex nyei Ziouv gorngv, Nzuqc ndaauv aah! Jiez daaih caux yie nyei goux ba'gi yungh mienh mborqv jaax, se caux yie zuoqc doic mborqv jaax. Mborqv goux yungh mienh, ba'gi yungh guanh ziouc nzaanx nzengc. Yie yaac oix hluotv buoz daaih mborqv ba'gi yungh dorn. Naaiv se dongh ninh zuqc mborqv ziux wuov nor, dongh Giduc daaih da'yietv nzunc. Ninh gorngv taux naaiv yiemc ziangv taux ninh ganh. Mbuo buatc naaiv yiemc daaih hnangv Se^kaa^li^yaa 12 zaang da'10 yiemc gorngv hnangv naaic, ninh mbuo ziouc mangc yie, dongh ninh mbuo nzopv wuov dauh, yaac nzauh nyiemv hnangv mienh weic ganh nyei ndoqc dorn nzauh nyiemv. Nernh Jiex nyei Ziouv gorngv, Nzuqc ndaauv aah! Jiez daaih caux yie nyei goux ba'gi yungh mienh mborqv jaax, se caux yie zuoqc doic nyei mienh mborqv jaax. Naaiv se Tin-Hungh ganh gorngv. Ninh gorngv taux Giduc se Me^si^yaa, caux yie zuoqc doic, fai caux yie fih ndongc wuov dauh. Naaiv yaac benx yiemc Ging-Sou bun cing Giduc zoux Tin-Hungh, caux Tin-Hungh fih ndongc zoux doic. Mborqv goux ba'gi yungh mienh, ba'gi yungh guanh ziouc nzaanx nzengc. Maaih haaix dauh haih hnamv taux gorngv naaiv se ziangv taux Ziouv Yesu? Mbuo hiuv zeiz nyei fai? Weic zuqc Ziouv Yesu ganh yaac dorh naaiv yiemc Ging-Sou daaih gorngv hnangv Ging-Sou fiev gorngv, wuov zanc Yesu gorngv mbuox ninh nyei sai-gorx, Ih muonz meih mbuo yietc zungv oix guangc jienv yie biaux, weic zuqc Ging-Sou fiev jienv gorngv Tin-Hungh oix daix ba'gi yungh nyei ziouv. Ba'gi yungh guanh ziouc nzaanx nzengc mi'aqv. Matv^taai 26 zaang 31 yiemc. Meih buatc naaiv, ninh mbuo dorh naaiv yiemc daaih gorngv taux ninh ganh. Se gorngv meih maiv mengh baeqc Tin-Hungh weic I^saa^laa^en dingc ziangx hoz nqaang nyei za'eix nyei fai? Meih oix zuqc zaah mangc naaiv kang sic muonc deix. Naaiv douc gorngv nyei waac se biux mengh taux Giduc oix daaih da'yietv caux da'nyeic nzunc. Ziouv Yesu gorngv-baeqc nyei fai, mienh muoz-doic? Ninh gorngv Se^kaa^li^yaa gorngv taux ninh, dongh Se^kaa^li^yaa gorngv, Mborqv goux ba'gi yungh, ba'gi yungh guanh ziouc nzaanx nzengc. Taux ninh aengx daaih nzunc, ninh mbuo oix naaic, Fangx naanx ding hanc yiem meih nyei buoz se haaix nyungc? Ninh oix dau, Naaiv deix naanx yie yiem yie nyei doic nyei biauv zuqc daaih. Caux 12 zaang yaac gorngv hnangv naaic, Ninh mbuo ziouc mangc yie, dongh ninh mbuo nzopv wuov dauh, yaac nzauh nyiemv hnangv mienh nzauh nyiemv nyei, ndoqc dorn nzauh nyiemv wuov nor. Ninh mbuo oix nyiemv duqv hnyouv mun nyei, hnangv nyiemv ganh nyei dorn-la'gauv nor. Naaiv benx Yiutai Mienh nyei domh fitv zuiz hnoi, hoz nqaang yaac za'gengh hnangv naaic. Yiem naaiv zaang nqa'haav laai i yiemc gorngv taux domh naanc zingh. Se^kaa^li^yaa 13 zaang da'8 yiemc, Ziouv gorngv, Yiem gormx deic-bung nyei mienh, buo gouv nyei i gouv oix zuqc pai guangc zuqc mietc. Liouh njiec nyei maaih buo gouv nyei yietc gouv. Liouh njiec nyei maaih buo gouv nyei yietc gouv. Eix leiz se dongh zoqc nyei wuov deix mienh oix naaic, Weic haaix diuc maaih naanx yiem jaaiv? Ninh mbuo biaux ndutv gamh nziex haic nyei domh naanc zingh hnoi, dongh buo gouv nyei i gouv zuqc mietc nyei hnoi. Se^kaa^li^yaa 13 zaang da'9 yiemc, Yie oix zorqv wuov deix buo gouv nyei yietc gouv jiex douz sinx ninh mbuo hnangv sinx nyaanh. Seix ninh mbuo hnangv seix jiem. Ninh mbuo oix heuc jienv jouh yie nyei mengh. Yie ziouc dau ninh mbuo. Yie oix gorngv ninh mbuo se yie nyei baeqc fingx. Ninh mbuo yaac oix gorngv Ziouv se yie nyei, yie mbuo nyei Tin-Hungh. Naaiv se kuv waac fai? Goiv hnyouv sienx Giduc nyei mienh, ninh mbuo oix ndau wuov souv wuonv weic Giduc yaac oix ziepc zuoqv zoux bun ninh. Ninh mbuo duqv njoux cuotv domh naanc zingh, weic zuqc Tin-Hungh gapv jienv yienx ninh mbuo. Mangc Laauc Yaangh Sou, ndau wuov da'7 zaang da'1 mingh taux da'8 yiemc. Yiem Laauc Yaangh 14 zaang, mbuo aengx buatc nzunc ninh mbuo hnangv Ging-Sou. Naaiv deix sic oix zuqc longc cong-mengh. Haaix dauh guai, wuov dauh haih funx duqv cuotv hieh ga'naaiv nyei mbuox nyei nzaangc, weic zuqc benx yietc dauh mienh nyei mbuox nyei nzaangc. Naaiv dauh mienh nyei mbuox nyei nzaangc se 666. Yie yaac haiz maaih qiex mbui yiem wuov lungh daaih hnangv wuom buangv mouc mbui, yaac hnangv borngz mba'ong mbui nor. Yie yaac haiz wuov nyungc qiex mbui hnangv patv daanh baah nyei mienh patv ninh mbuo nyei daanh baah mbui nor. Laauc Yaangh Sou 13 zaang 18 yiemc, 14 zaang da'2 yiemc. Naaiv se porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih, dongh ih hnoi mbuo hoqc hiuv nyei Ging-Sou orqc. Ndaangc mbuo dingh njiec mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Yie mbuo hlaax jiex tin-dorngh Diex, Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv Ging-Sou nyei waac. Tov Ziouv nyei Singx Lingh tengx yie mbuo haih mengh baeqc dongh aqc duqv bieqc hnyouv, aqc duqv mengh baeqc nyei dorngx. Yie mbuo qiemx zuqc Singx Lingh tengx korv-lienh dorh yie mbuo oc, Ziouv aac. Tov Ziouv ceix fuqv yietc zungv muangx naaiv deix kuv fienx nyei mienh muoz haih mbenc ziangx, hiuv dingc Ziouv ziepc zuoqv nyei ei jienv Ziouv nyei waac zoux. Ziouv aengx nzuonx daaih zipv dongh sienx ninh nyei mienh. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Tov Ziouv ganh korv-lienh tengx yie mbuo yietc zungv haih jorm hnyouv sienx wuonv jienv mingh taux Ziouv Yesu aengx daaih. Ziouv aac, ih zanc yie mbuo dingh njiec laengz zingh Ziouv. Tov Ziouv ceix fuqv yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic dongh guangc jienv ziangh hoc muangx naaiv deix Ging-Sou nyei zien leiz orqc. Tov Ziouv ganh korv-lienh tengx mbuo bieqc hnyouv yaac mengh baeqc camv jienv faaux oc. Ih hnoi mbuo gorngv nzengc mbuo naaiv, dingc hnoi mbuo aengx nzuonx daaih borqv jienv mangc wuov yiem 14 zaang orqc. Tov Ziouv caux dongh yiem, yaac tov Ziouv ceix fuqv oc. Baengh orn, shalom. Mbuo yiem Giduc dongh diuh hnyiex. Mbuo yiem Giduc dongh diuh hnyiex. Mbuo nyei lingh wuov noic zoux Giduc juangc jienv nziaamv. Mbuo yiem Giduc dongh diuh hnyiex. Mbuo lomh nzoih daaih baaux nzung ceng-jiex. Mbuo lomh nzoih daaih baaux nzung ceng-jiex. Mbuo yietc zungv dongh diuh hnyiex zipv njoux Ziouv nyei qaqv. Mbuo lomh nzoih daaih baaux nzung ceng-jiex. Mbuo oix dongh hnyouv mingh zunv kuv fienx. Mbuo oix dongh hnyouv mingh zunv kuv fienx. Maiv gunv kaux diex mun yaac a'hneiv mingh mbuo mienh. Mbuo oix dongh hnyouv mingh zunv kuv fienx. Mbuo lomh nzoih daaih baaux nzung ceng-jiex. Mbuo lomh nzoih daaih baaux nzung ceng-jiex. Mbuo yietc zungv dongh diuh hnyouv zipv njoux Ziouv nyei qaqv. Mbuo lomh nzoih daaih baaux nzung ceng-jiex. Mbuo oix dongh hnyouv mingh zunv kuv fienx. Mbuo oix dongh hnyouv mingh zunv kuv fienx. Maiv gunv kaux diex mun yaac a'hneiv mingh mbuo mienh. Mbuo oix dongh hnyouv mingh zunv kuv fienx. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台，泰国，Chiang Mai，Muang，邮箱号27，编码50000。